I khublei janmiet ya phi waroh ki paralok, ne ka janmiet ki khubor wa kwah wanrah cha phi toh ki khubor wa sniaw wyrai, wa khlad ka wi ka kynthai kawa na Manipur, neidaw wa ur ko na jrong ka kari le kjat. Tæ chwa wow sdang cha ki khubor, sniawbha ham ya malin u subscribe ya uni u channel, khnang wa yoh pten choh choh phi yoh ya ki khubor hei ktien Pnar. Tæ ton sdang i cha ki khubor. Yap ka kynthai ha Mumbai, kawa 27 snem irta kawa na Manipur, neidaw wa hap ne ur ko napoh ka kari le kjat, heipor wa ya leh ko wa ki ar ngut ki bru wa mut u tuh ya ka mobile phone yong ka. Da ong ki pulis ne ka sngi, da yoh ki u kem ya kitæ ki ar ngut kiwa em kti wa u tuh ya ka mobile phone yong katæ kawa yap, nei thaw wa sah ki ha Bhiwandi town. Ya katæ kawa yap da tip pyrtuit ya ka kam ka Kanmila, wa ka lok yong ka kawa pyrtuit ka Lalngur Sangi. Kini ki ar ngut krehlang ki ha ka spa salon ha Viviana Mall. Hei tæ i por wa jia kamtæ, dang mut ki u li wan cha yung wa sah ki, heipor wa da lait kreh ki kamwa 8 waje i miet nin ka sngi. Kitæ ki ar ngut da chim auto rickshaw ki, ne da chong kari le kjat ki u li wan cha yung, kat how yoh, heipor wa dang lai katæ ka kari le kjat, hajan Teen Hath Naka junction, da em ar ngut ki chynrang na jrong ka bike, syndet syndet mut ki u knieh ya ka phone yong ka na kti ko. Kat wa dang mut ko u ya leh wa kitæ, khnang wa yow lait ki u yoh u tuh ya ka phone yong ka, hei tæ wet i por hap ne ur ka pli napoh katæ ka auto kawa dang lai. Wa kitæ ki ar ngut wan kiwa tuh ya ka phone yong ka, da pynsmat ki u ya yut hapoh i dum i lyngngoh. Katæ ka Kamila kawa da ur na jrong katæ ka auto kawa dang lai, da takha jur ka pli ha khlieh. Tæ da lai li buh pynsmat katæ ka lok ko ya ka cha ka Highway Hospital, hei wa da phah kit wan ki doktor ya ka cha ka Chhatrapati Shivaji Maharaj Hospital, kawa em hajan Kalwe. Tæ hadien nei tæ da ong kiwa da khlad ko heipor wa dang sumar ki ya ka. Tæ da khlad ko kamwa 9:40 minit heipor miet. Ka Naupada Police Station da register ko ya ki complaint wa leh ka Lalngur Sangi, ka lok yong katæ kawa yap, wei da sdang thoh tre ki pulis, tæ da tip ki leh ya kitæ ki ar ngut kiwa leh ya itæ i kam. Da kem ki ya ki na yung yong ki na Bhiwandi town, uwi toh u Alkesh Ansari, u wa 20 snem irta, uwi wan toh u Sohel Ansari, u wa 18 snem irta. Katkam wa ong kiwa na yung na sem yong katæ kawa yap, kiwa sah ha Mumbai, la 3 bnai sah ka Kamila cha Manipur neidaw wa em ka lockdown, tæ dang uni wet u tiaw wa da dep wa da lai biang ko cha Mumbai, chirup wa ki le ngut ki payu kynthai yong ka, yow lai li kreh biang ko ha katæ ka spa beauty chain kawa em ha Viviana Mall. Kat how yoh sih bha ka pli, u jia wet kamtæ, kat u duh hi eh ko yei jingim i yong ka. Tæ kini toh ki khubor wa sniaw sih, kiwa sniaw wyrai mo. Tæ sniawbha ya share ya kani ka khubor, khnang wa yow yoh justice ka pli mo. Tæ ki khubor da poi cha wa kut, i khublei ya phi waroh, sniawbha ya subscribe ya uni u channel, khnang wa yow yoh choh choh phi ya ki khubor kiwa thymme. Khublei chibun ya phi waroh.